Vlvbán taq nø coqcv́nrì vrū yv̀ngā we kv́mnøt angké tiqcé ní tut taq kèní nv̀mlat tut í we vpè gvray nvng ceng we dv́ng dvtit tvlelv́m íe. V̄l tø̀ taq nø Holy Childhood cv̀mré tiq gø taq kèní vjú svng røtshìlv́m wàí. Kristuò wurgv̀ng sat, vpè angcè pè shvshv́r pvlacè pungdùng taq. Amen. O vpè gvray svng nvnvcèrì kà svng dèní høsha ro èrìmsha rvt oqà wàìe. Dèní nøngmaq gvray mungkà cv̄nshìlv́m rvtø̀ angdòng cv̄nshàì we mungkà shvbe kà svng vzø̄nshì lúnnøng dvpvt gǿ vrv̀m kà svng gálong èzí daqsha wàì nø, Yesu bø̀ng taq kèní rvtnimshàìe. Amen. Kristuò wurgv̀ng sat, vpè angcè pè shvshv́r pvlacè pungdùng taq. Amen. Coqcv́nrì vrū yv̀ngā we kv́mnøt angké taq angtut tiqcé ní tut vl we íe. Tiq, vpè gvray nvng ceng we tiq tut. Vní, angcè gvray nvng ceng we dv́ng vchuq tut. Vshø̀m, cv̄nshé pvlacè nvng ceng we dv́ng tiq tut. Vbì dvgá kv́mnøt tvrà dv̀ng nvng ceng we vbì tut rì íe. Dèní nø vpè gvray nvng ceng we tiq tut svng dvtit tvlelv́m íe. Vpè gvray nvng ceng we wa we tiqciq taq, gvray wa we nø jórngò dvgòng pùngbv̀ng vrv̀m kø̀mcøp we, ang tiq gǿ wa vl we, pv̀n vrv̀m shvngbe kaq svng pv́n má nò nø øpkv́ng we, dvgòng v́l vtv̀ng cv̄nshé pvlacè íe. Vní ciq taq, vkàngpè gvrayí nø shvngbe svng shá lú nò we wa we nø, tiq, vzv̀ng gø, akvt gø, mèpv̀ng tuq rà rvtø̀ rì shvngbe svng shá lú nò we. Vní, nøngmaqò dòngnøt mvcǿn, chø̀nkàrì nvng laqyarì shvngbe svng shá lú nò we íe. Vshø̀m ciq taq, gvray nø dvciq lvpat íe wa we nø, nv̀mlat lv̀ngdøm í we, vzv̀ng kèní vl nø, mèpv̀ng gø ni vl long we, kàdvgvp gø màlíng màpò vl long we dvng shǿn mvyǿ we íe. Vbìciq taq, vkàngpè gvray nø nv̀mlat lv̀ngdøm wa we màvl, dvciq lvpat vl we íe. Vkàngpè gvray nø shvdún mvlúnshì høq shvlá we íe. Vkàngpè gvray nø shvngbe svng shá lún yv́ng lún nò we. Vkàngpè gvray nø shvraq rv̀m taq ang v̄le. Vkàngpè gvray nø ngòr dvgùng vl pè íe. Vkàngpè gvray nø vháng vtv̀ng nvng dvgùng vl vtv̀ng pvlacè gø íe. Vkàngpè gvray nø pà gø wá dá ngò pè íe. Vkàngpè gvray nø rvgaq nvng muqlàng svng mv́nshú pè gø íe wa we íe. Pungwàciq taq vkàngpè gvray v̄le wa long svng vní dv̀ng kèní mvdø̀ng shá lúnshì we íe. Tiq, nøngmaqò cíngrv́l nøt rvwv̄l nøt kèní gø, vní, gvrayò kàdvtutshú kàrì taq kèní gø, vkàngpè gvray vl we svng shá lúnshìe. Kv́mnøt angké tiqtut í we, vpè gvray nvng ceng we dv́ng dvtit tvle we, v̄l rvtø̀ taq nv̀lshìlv́m laqì daq. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngsv̀l long laq tuq daq. Gvray mungkaq dvtit tvle we tiq taq tashì bøshà we, cv̀mré rì shvngbe svng oqà, mèpvng lvbán rá tiqkvt tashìlv́m wàí. V̄l rvtø̀ taq nø Holy Childhood cv̀mré tiq gø taq kèní vjú røtlv́m wàí. Vjú røtlv́m wàí. O vpè gvray svng e, dèní gvray mungkaq cv̀n jì bøshà we tèø taq, lómì we nøngmaq shvngbe svng ìshøt ìgv̀n èzí daqshà wàí nø, Yesu bø̀ng kèní røtnimshàìe. Amen. Kristuò wurgv̀ng vsat, vpè, angcè pè, shànshér we pvlacè pvngvdòng taq. Amen.